Alura, bundì a tücc. Bundì. Cume vedì, una volta tant sun minga in de per mi, ma a gh'è un alter sciur che, cume vedì, ghe pias la müsica, perché el gh'ha i scüfi in sül col. Alura, per esempi, presentes un mument e cünta sü un pu un quaicosurina de quel che hem fà incö. Hem girà tüta Milan a pè e niente. Dunca, ti te se ciamet hem girà tüt Milan a pè. No, no, no. Ah, no, scüsa, alura, scüsa. Mi sun Jacopo, Giacum, cume vurì. E niente, mi vivi a Milan, sun de Milan, e però stüdi a Pavia. Ok. Cosa te stüdiet a Pavia? Stüdi lenguf e cultüre muderne. Ok. E te pias la lengua lumbarda? Cicinin, oh, disem. Cicinin, meno mal. Sì, sì, sì. Ah, perché se no te mandavi via, perché... Sì, un cicinin, me pias anca vultà di rob, tipo, come el Telegram. Ah, el Telegram. Ah, pensavi vultà la man in sima. No, no. Ah, vultà no, el Telegram. Sì, sì, sì. Tradüziun. Di tradüziun. Dunca te se dré a vultà el Telegram in lumbard. Sì, sì, ma sì. Ti in de per ti? No, minga dumà in de per mi, ma anca cun di alter, insoma, de tüti i band de la Lumbardia, anca del Tesin, insoma. Ah, e dunca l'obietìf l'è quel de vègh el Telegram in lumbard. Sì. Perché l'è una roba che se pò fà al dì d'incö. Sì. Scüsa, ma el lumbard l'è una lengua? Come no? Scüsa. Ah, ogni tant, ah, no. Le rivelaziun del sabat. Gh'è de sarà sü. Eh sì, purtròp gh'è de sarà sü, perché l'è una roba importanta. Va ben, d'acordi. Dunca, quant te penset che ghe vurarà ancamò per vègh del Telegram in lumbard? Su nò mi. Un quai an. Un quai an? Ah, su nò mi. Tra un quai an Telegram sarà pü de moda, alura te gh'avaret de duperà el Alura, Zachlas, che ghe sarà. perché la versiun de Android l'è giamò finida. Squas. Amis che gh'avì Android, cerchì el voster. E i alter gh'han, insoma, de scumincià. E dunca, insoma, gh'è tanta roba de fà. Va ben, bravo, ma nüm gh'è tanta roba de fà perché sem giuin, lü l'è giuin, ormai mi, perché lü va, riva, sculta la müsica, dunca lü l'è giuin per forsa, scultarà la trap in lumbard. No, no, trap. Ma alura te se minga giuin anca ti, perché se te se giuin, sculten la trap. Dunca, ormai l'equaziun, giuin e sculta la trap. Ah, e el gh'ha de andà a fà el militar, perché se no el sculta la trap. Va ben, insoma, vedì che gh'è de la gent giuina che la tira inans la careta del lumbard, che l'è una roba molto bella e importanta, dunca te ringrazi de vess passà in sül nò canal. Ciao! Saluti!